Très cher Yoyo. Bonjour, je me présente. Je suis Kilouloute du Chantier du sexe et je suis un de tes plus grands fans. Si je me permets de t'écrire, c'est pour te dire, Yoyo, à quel point tu me fais rigoler et je tiens à te remercier. Je voulais savoir si ce serait possible que tu viennes faire un duo avec moi dans mon groupe du Chantier du sexe. Cela pourrait être très rigolo. J'attends de tes nouvelles et reste à ta disposition. Continue à nous faire rire, Yoyo. Ton plus grand fan, Kilouloute du Chantier du sexe. Nous avons bien reçu votre message, nous vous répondrons au plus vite. Merci de votre patience et merci également de votre soutien. L'équipe Yoyo l'Déglingo. Eh, grosse, eh, acoute cha, l'équipe Yoyo l'Déglingo, oh, que faut me dire, hein. Te comminches à m'casser les couilles avec Yoyo l'Déglingo. Ah, c'est vrai. Faut que j'te fous d'être abriqué. Ouais, faut te couler dessus, j'pinse. Oh, allez, faut les sur les hommes. Salut Yoyo. Eh bah alors, toujours pas d'réponse là, mi j'attinds cor. Ch'est t'n équipe là qui gère vot' page, i te l'a dit que j't'ai invoyé un message ? T'as min 06, allez viens prinde un Pernod, pastis ou cassis, qu'ch'étot biau au téléphone. J'te présinterai m'grosse si t'es pas difficile. J'te la ferai tourner, ti et mi ch'est l'famille. T'es comme min gosse, min frangin, min poteau, tchot Yoyo. J'vas à tous tes spectacles et j'ai vu toutes tes vidéos, y a pas photo, ch'est ti ch'nouveau Dany Boon, min gros. J'attinds t'réponse avec impatience, Kilouloute, tin plus grand fan, à bientôt. Eh, nous sommes une équipe. Il faut qu'on en parle à Yoyo. On reviendra vers vous, merci. T'as pas à me dire, non ? Oh, ferme t'gueule avec Yoyo l'Déglingo, te comminches à m'casser les couilles. Ouais, mais fais cha, Frank Michael, là. Viens ichi, j'vas t'sucer un coup, j'vas t'calmer. Ouais, bon, viens, allez, mets-moi ta lézard. Mets-moi ta lézard, j'vas aller. Attinds, avant, j'vas foute ch'gamin là. Non, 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 viens mette ta lézard. Alors Yoyo, ch'est incore mi, te vas arrêter tin cinéma. Et ch'est t'n équipe là qui parle à t'plache, j'espère pour ti qu'te les payes pas. Parle à min cul, m'tête all' est malade. Fais gaffe, tin melon, i va exploser. Te fais tin fier, t'as caminé, camarade. Mais à ch't'heure, va t'gratter. Ti et t'n équipe, les mes proches, j'rimplis d'pouces rouges tes vidéos. Tin caméraman, i a Parkinson et t'grosse Nadine, ch'est un travelo. J'me désabonne de t'chaîne YouTube, ouais, te pètes plus haut qu'tin cul, Yoyo. Et pis ch'duo, in n'in parle pus. Kilouloute, un ancien fan et puceau. Bonjour, nous avons plus de 800 messages à répondre. Désolé de prendre du temps et donnerons pas suite favorable à votre demande. Merci quand même à vous. Bah, is ont pris l'melon, connards, là, is ont quand même pas pris pour Frank Michael. Non, mais là, j'cros que j'vas toquer des mères, là. Mais ch'est qui va aller à Sandria. Ah, pourquoi t'es bientôt, j'cros que j'vas toquer des mères, j'pinse. Ah, top me. Eh, tchot bâtard, j'vas t'démolir, ti et t'n équipe ed bras cassés. Joue avec mes nerfs, joue avec m'bite. J'vas t'faire vir m'puissance, ch'est ce que j'ai. J'sus artiste peintre in bâtiment, tin pif, cha s'ra un Picasso quand j'aurai fini. J't'accroche t'gueule derrière min Master et j'fais grimper t'sœur in cabine avec mi. J'sais pas, un coup d'biroute qu'un bâtira. J'dévale chez ti avec m'caisse à outils. Marteau, bêche, hache, coup d'truelle dins t'tête. J'te passe l'invie d'faire tin Barzotti. J'vas t'arloquer à coups d'barre à mine et j'te fais un string avec tes bretelles. Hé Yoyo, chaque rap, mes chars des gars tout div, l'camion tout pire, grand chipou d'gamelle.